Saalam poştarlar. Kasabalarda insannar sınaşêr guguşlara. Onnar orada çoklukta yaşêêrlar. Uçuşêrlar örtülerin hem skemnelerin arasında, toplayarak trofa ya da başka insannardan kalan imekleri. Ama var guguşlar, onnar profesional poştarlar. Eer guguşu üüredärselär, o var nicä yazıyı, angısını onun bacaana baalêêrlar, taşısın uzakta bulunan insana. Guguşlar pek ii tutêrlar akıllarında yolu. Ama guguşu bu zanaata üüretmää deyni, onu ilkin lääzım evdän uzak erä kolvermää da beklemää, o kendi bulsun evä yolu. Üüredän adamın lääzım olsun büük inanı guguşu kolvermää deyni. Zerä pek var nicä olsun, ani guguş uçacek başka tarafa da bulacek kendinä eni ev. Ama guguşlar saalam kuşlar. Allah onnarı yarattı ölä türlü, ki onnar herkerä evä dönerlär. Bu üzdän üüredän adam hiç kahırlanmêêr kolverärkän guguşunu. Allahın var istemesi, ki biz dä olalım saabit insannar. Kimär kerä biz adêêrız yapmaa bişey, ama sora isteeriz diiştirmää fikirimizi da başka bişeylän zanaatlanmaa. Ama Allah isteer, biz lafımızda duralım da başkaları bizä inanabilsin. Açan biz lafımızda durêrız, ozaman Allaha benzeyän olêrız. Zerä kendi Allah kendi sözünü tutêr hem adamaklarını yapêr. Biz Ona herkerä güvenäbiliriz. Ya sölä bana şindi, ne adamaklar sän verdin bu yakınnarda? Tutabilermisin adamaklarını? Bilermisin, ne deer Allah? Ver yollarını Allaha, Ona umutlan, da O yardımnayacek. 36-cı psalom, 5-ci er.